Wangsang lu ze mai gi, na chuna zera gi wangsang dai lu pau pe degene, na rang gu long pung si ne, bang du bang nau lu sui da ma dau du ni bang du du ta kai ma. Ode rang du colony, colony ge tew ze chu te ge ta ta ro na, ni ta ra pi chang ma tai da. Lu ge wang ge, na du le ro de wang ke da. Ni gu attendance tu lu chu te ze, attendance tu maintain tu te ze ni la ni. Pe de ge, result pe de ge. Na ni gu ge bang du de ze kaklum ge, ni gu ni pui ne, ni gu kaklum du klum ni sang da. Tew ge dei lu da, ma rang ze, tew ma li lu le, tew gum ze li lu da, tew chi da, so tew mi so da ra du ga da. Pau chang a ni, ni kang pe ra ni klum ki gu, na, tew, kelo ku dei pui tew mi. Kelo dei pui. Kelo dei pui ne sa lu, tu sa mi sang, pa sa de, sa mi ke ke di di du sai da. Sida ne ni telung di ke, ma ge bang di ke, ma dau wang ma wang ai da ne, wang ai lu ze, se me su lu, pi tu ga da, le su le, ni zi le zi rin, zi ra bi, chana kung ta ke chang da. Na ta chen chang na, na su ka na ba ga da, mi ta ni tu ta kam da, mi rak te ra le, mi re da, ko ze ne. Che ne sa rang sa choi da, pi ye ge kan si pi da, pi te lu. Ni pere ge, mai ni pui ra ni pui gu de ze ne. Pechu lung ke wai be ge ne, pa rang, pa heleu chu le, ta tu ta pram le, chi kam da da. Nda line ka le de, ra ni birthday ma le de. Program ge, tu skill life le de, pla de. Report te lu de, na ram dam da, sa li ra rang ai bi de. Sigi du, nia sam da, le su de ria pa nam ne. Ni de, na ge, na, ni kun chuk pri, lu sika te, student life te ne, pe ni hang lu, lu de ne, pe ni study te ra rang ai bi de, te ze hang na chum le de. Ro di so ne, mo wang dong ke sang, hai scenario wang lu de ram, wang da, pi chang na ria wang lu da. Ane, ala la mta kam ni de ne wang sam ni da, hai scenario lo wang de. Ani pura sam sa, bu sam ni sang. Pechu long kau ne long keu bra sam le de sa da, pa che te ge ze pechu kung pere me da under jail ge bam le sa da. Na ke dei pere pa chai di, chang le pura sam ma te wang le ze da ni pura ni pu bu hing de de. Dei pere ne halai te ni da na. Ko ze ne India re na ma ke foreign ge du na, ko gu statue te ra bra sam le sa pe la da. Crore crore na kai ze, pe bam sang ne ge Ranipui me gu statue teleu ze, observe tew ze, celebration tew ze, kedi di mram ne tew ze, pe ne gu donate pei ze, lak ne priak tew, crore ne priak tew ze, pei pat ze, na ta tew ze, pe me pe gu popular tew ze, pe zi tew ndi ze, na tew tat la ku, na, anui sona, anui rakam sona, Hindu mo ne, Ranipui rasam ma chikang keu kau. Pe na ge, pe rasam ne sa ra pe la da. Pe pe ram gu du la da. Ane, magazine ram ge ki gu, lusika tem ram ma chikang gu. Magazine ram ne, class ke du na ka de ne. Class 10 lung ga, na 7 lung ga wang la da. Na class 10 lung ge, kai ze ne, university, Silchar University Assam ge, chige, Azangpui ra, Ranipui rasam ze tei gu kam ga ze chige. Na u tei gu la da, ne ngau ma kau history collection ge Kolkata ge center ge la ze chia. Ane chige mi le anui Zeliangrong ra kam tam da, kane Hindu pui na ma, anui pui na ma chi kam da chi ni. Na pla ne Ranipui rasam ze ne, za nang ze le di da ne Ranipui du za. Kede anui India ram ge pelo ram ge lung ma ge North East India ma North East pelo ram ge lung run ma kau All India lui ge ne, mpuimi du ze bang kilang Ranipui du, Zeliangrong lu ma kau ze, All India lui ge ne, mpuimi du kung kere medai bang kau ge na ga kau. Ane penui ne bang hing ze pa ka ka dai da chi le, bang lu ze, kacha ki ta rau bi, ne pemi gu pu, pemi mena mena la ta da bi, ze ne, British me gu government ge hing di ze bang hing, pechu release te ka dai da. Chi 26 January Republic Day ge ne, pechu announce te da, chi Ranipui rasam ze, Ranipui, India ram ge bam tak ze, pechu te ka re tak ze. Daga 26 January 1950 ge ze Indian Constitution hingde India ram gu ze 1947 ge India independent lu pa tang, kum chang ka chai suk pu ze dai, dai sina kum ge India independent lu pa kai lu ze hingde India pa ma hingde ze tele ma bam re kau. Zane kum chang ka chai, kum chang ka chai high school ze ringeu kum ze hingde ze declare te da, hingde declare te da dege Ranipui rasam chi ge ze, azang ma te gu ti da. Ranipui da sui, 1915 lung di da sui. Na 1947 Indian independent pat ta, 1950 ne Indian Constitution Republic Day pat ta. Tau ma ge chu lung gu ze, Republic Day ge ze chu lung gu ze gene, Ranipui du ze, te kan di ba zang ma puni gu memory ge bam di gu. Pe gu sing di, mi du mi ram mi de ga, de peri lung ko ga. Mi ram mi de la kam lam kan na, aram le, de le bam de, ni na de peri me le ko. Ma du kan ningching ma chi ningching peu ma ka, aram le de le, ram le de le, ziegene, chine anui pau ne nang pe teng ne, rang ze, aram me de, aram me de, ku ku ze, anui a, compete, mi ram ma kang ke di, mi ram ma kang ke di. Di lau, ro saka lu ne, pi kedi mi ba zun ze, aramme tei, aramme tei ze, mi ramme tei chau ne rei, a si chi ze na, kedei lau chau ne rei lau chi ze. Daga, lesi le chi ra nang da. Lesi le chi lu mak ka, mi ki ram lei ze, anui ram chi la ku, sa chi la ku, chu na ne, mi ram ne, mi ki dei, occupy tew wang ne, na council ne, tei, tam na ram lei ne, na lesi chi lu mak ka, ram rai du chi la ku, ro chi la ku. Pau ziegene, lesi du chi ra da, mi ki ting nang du pei mi ra da, ane, nui mai telung, bang, kaibe ge lei ze, i sang da, aigene, mi name du lesi tei ram pui le tei dui, heleu lim, tewchime pui lau mi ne ram ge, na ge, Jesu lung nui zangme, na active fa lu la da ma play ne ge, penui chame, bang ti lei ta, na ge heleu le chi la da. Helim le chi la da, pau ziegene heleu du, nui interest kai ra da, helim le ketei ra da, chapa ting na wang mai ze, na pa ki gene, nui heleu lim du, tei chi ma ze tei ra, heleu lim tei lu mak ka na, nui ma ka ki ba ma ra du ga gu, nra tew ne ma sang du, heleu du, nra, kakellum le du, tewchi ra mak ku, pa ku, pau ziegene, anui lo de rang dam dam na, anui du lei, na pau ram du lei ze, kesa kerang nam da, chi ge, ai mdai mi bam nam da, ra kam ze. Anui du lei, samsa li ra lei pei, example speech ke zas lu lei pei, chebe ramme, kechîngbe ramme, suitem ramme na, anui du lei ze, tei ta na ku, pau ziegene, hai du ro ge lei wang lu ze, hingdei pu, kian chu ra ku lei, kia pa lak, zieng ku, hu, kane, kia ra rang a be ze, hai du ro sa koi ze, nervous su ze, zieng ku sang lei ze, ma sa chi la, kellum ki sang lei ze, na lo de ram ge, hingdei pu kia ra ge appointment tew zun so zi nai, keu za lau ma kai mai keu wang ka de za lau ge nang kia ra. Local ne pe lo lo ne rang bu na kia ke chi la la kau. Kane keda ra hangge rang kang tu kau chi ze. Hingdei pu pau chapter kia ra, pau chapter kia nang ne multiple choice tew la, nang ne kia nei nei be keda zun lo. Nang ne kia ra be chapter ra ma, ntew na kelang chi la. Nang ne kia nei nei be, nang ne ready tew la zene, chige kellum ki wang zene, kelang ai zene, chipau chapter nang ne kia ra study tew lu bi kia da. Hingdei pu kia li ra be anui nang ching gu. Mi da dage hingdei pu le ga mi a ze. Heleu pu le to ta to te na na ni. Mai, ma te ma kane, doctor alu ne tew pa ka de be. Chige hingdei pu to ra tew pa de re. Hingdei pu kane edition na, second edition, third edition, fourth edition tew pa na zene. Sarang pa yang tew du lu pa de la da na. A chipau ra ma anui kia chi kam la ku nam ram ga ku ziegene. Zie ku ne tew nai bi la da hingdei pu kan di sang ra. Kia di sang ra. Heleu du di sang ra. Tew chi chi ma interest kai ze mi, mi ta mi, mi ta mi wa. Lesi ketei ra, lesi ketei lu, heleu ketei lu. Azang ne rang gum ze. TV pie se lau, TV pie se lau, radio king se lau, lesi ka tei ting ga ze, lesi ka tei ting ga se ze, lesi ketei ze, radio du pie king ta de, TV du pie ta de, da ra da ra. Ma du para sam le mak da be kedei peri gu news le chi lak ku da pau ziegene, lesi ka tei ting ge, ma ma du study a tew pia ku. Lesi ketei ta de, mi ta mi ga ma pui pa la ku. Da pau ziegene, Tungka ze silungbe leu kak tei bram le tau di kak sang ram da, ne tew seu ba seu da ne tew chi mak rei kau. Pau ziegene, ai, nui bang di ze am ram le ketei du. Tew li ze angkat chi mak pa, angkat chi mak pa, angkat chi ra da, pa ki wang le, ne, nui kakat dage, kakat tu le gu tew ra da, tew chi mak pe di ketei ra da, ketei ra kau le pa la da, anui le ka, kelak siabe ne, lim kelak siabe ne, hai du le wang gu lak ta. Zie ba ka wang ga mi ram ma, i sang ka wang ga ye, i ba, i tu, ya, i tu, ga mi ram ma ga, le, lim ma, ram ma ga, cham rei kau. Alia, nia lo rai kan rai, la ga mi le, lim chi kang ke rei. Pau ziegene le mi.